Djavadjavay a mapuljat, na maka tjen a na sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Yakubu, imaza i tua 4 a sulatjan, imaza i tua 1 karan patje 10 a karan. 雅各書4章1節到10節。Na kemasinu a nu maqeciqeci, a nu rivurivuan? Na kemasi tua maru maqeciqeci anga a na maretimaljimalji a saljingan i tua nu kinacavacavan. Kivalj mun tu malap, ljakua nu inika mun a makaalap, kinemenem mun tu qemci. Saljinga mun, ljakua nu inika malaing a nu varung, marivurivu anga mun, a inika nu sipakaalap, ayatua inika mun a kiqaung tua Cemas. Pai, azua inika nu sitavelavelak nu kiqaung mun, ayatua nakuya a nu kinipuvarungan a kiqaung. A nu sikiqauqaung mavan a uri nu sika na temalidulidu a pasa tua nakuya a peravan. Timun a manganga a caucau, aki inika mun a kemeljang tu nu tjengelay itjen tua i kacauan a kakudan, na masan qalja anga itjen tua Cemas. Pai, a timanga a uri kisan qali tua i kacauan, na masan qalja anga tua Cemas. Namayatucu a vincikan i tua Sisiu: "A sinipakizang a pitjaladj tjanuamen nua Cemas a vavak izua na penaramu a saljingan." Azua inaya a kai, aki neka nu patarevan aya mun? Ljakua a Cemas, patjaliawanan uta a pakizang tjanuitjen tua napakisumalji a paseqeljing. Namayatucu a vincikan i tua Sisiu: "A Cemas kisan qalja tua namikemudan a caucau, sa papumanguaqan tua namitaitekuan a caucau tua napakisumalji a paseqeljing," aya. Manasika kipalaingu tua Cemas sa nu paqecevi ti Satan, ki mavilad anga tjanumun. Liadetu tua Cemas, au ki sema tjanumun timadju. Timun a rupasalivan, cingkiu a nu lima, timun a naminguanguaqan, cingkiu a nu varung. Kataljimuzavu, kipaulau, qaungu, azua nu djeli, ulja masan qaung, azua nu levan, ulja masan taljimuzavan. Mitaitekuanu i tjaiqayaw tua Malailaing, ki mun a paljavavavi nimadju. Aicu a kai nua Cemas. Tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen, 戒之在得 aya. Lja tja sualapin aicu a tja aravanan, aicu a tja saljingan tjayaw. 戒除貪欲無度 aya. Titjen a mareka sasekaulan nua tja Cemas tjayaw. Lja tjen a pasusu masizua tua Sisiu a tulu, a pasusu tua mana pazazekatj tjayaw. Aicu a tja aravanan tjayaw, aicu a tja saljingan, nakuya masizua tua za tja saljingan tjayaw, maqadai itjen, aicu a tja kinemeneman tjayaw. Manu kicaingin itjen nua aicu a pasaliusaliu tjayaw. Aicu imaza i kacauan, paqulid, nakuya nu neka nu tja paisu, a tja kasizuan tjayaw. Ljakua nakuya nu inika izua tja papatizuan tua tja saljingan tjayaw. Manu aicu a tja kinemeneman tjayaw, a uri livui nua aicu a aravanan, aicu a saljingan, saka pakazuanga itjen tua aicu a nakuyakuya a djalan, saka inianga ka itjen a kemeljang tua tja Cemas tua timaimanga. Ayaya pasemalaw tjanuitjen, tua aicu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen, 戒之在得 aya, lja tja sualapin aicu a tja aravanan, aicu a tja saljinganan tjayaw. Saka lja tjen a na pulingalingaw tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen. Sa aicu a sinipakinemnem tjanuitjen, aicu a tja aravanan tjayaw. Ayatua sekedri aicu a tja saluan tua tja Cemas. Inika itjen a pakatizua tua mana sinipagawgaw nua Cemas a migumi tjayaw. Saka izuanga za tja menakuya, avekang itjen a makazua tua tja djalan, a tja kinemeneman tjayaw, a sinipakinemnem tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. Saka lja tjen a na gemalju a kinemnem, aya ken a pasemalaw. Saka kainuli. A ru kiljivakan, a ru paseqeljing, a ru paula, a ru sareseljan a nia Kama i tjalivavaw. Maljimalji, a uri namakaya amen a na masizua tua mana su paseqeljing, a su papumanguaqan tjanuamen, a namakaya amen a na pakatizua. Lja ika amen a saljinga tuai, tuaza nia kinasaljinga a nanemanemanga. Lja su pusaladjin amen, lja namakaya amen a na malevaleva, a penangalj tua mana su migumi, a uri namakaya amen a mitaitekuan a kipalaing tua mana su tiniakan tjanuamen. Aya amen a inuli kiqaung tjanusun a nia Cemas, nia pinakata su ngadan ti Yesu Kiristu. Amen. Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, na maka itjen a misaseljang, semupu, kilaruay tua mana kai nua Cemas, lja tja pinasusu a pazazekatj nua tja Cemas, aya ken a pasemalaw. Saka nu izua inika namaljungua a ku kinasalisianan, lja mun a na pazekatj anga, aya ken a pasemalaw. Lja tjen a na suliva tucu a tja kiniqadavan. 大家平安。